ܫܠܡܐ ܥܠܘܟܘܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ. ܓܘ ܕܐܗܐ ܫܫܠܬܐ ܕܓܪܡܛܝܩܝ ܝܢ ܛܘܪܣ ܡܡܠܠܐ ܕܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܕܪܝܐ، ܓܘ ܚܠܩܬܐ ܕܥܒܪܐ ܕܝܗܘܐ 35، ܚܙܐ ܠܢ ܣܘܪܥܦܐ ܐܚܪܝܐ ܕܣܘܥܪܢܐ، ܗܘ ܕܝܗܘܐ ܕܥܒܪ ܪܚܝܩܐ. ܘܐܕܝܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܒܬ ܫܪܚ ܒܙܒܢܐ ܕܥܬܝܕ. ܙܒܢܐ ܕܥܬܝܕ، زمن المستقبل، future tense. ܐܗܐ ܙܒܢܐ ܟܐ ܪܡܙ ܠܚܕ ܥܒܕܐ ܝܢ ܐܝܟܢܝܘܬܐ ܕܒܬ ܗܘܝ ܓܘ ܥܕܢܐ ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ، ܗܠܐ ܠܐ ܢܒܝ. ܘܚܕ ܦܨܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ، ܘܟܐ ܦܐܫ ܛܘܪܣܐ ܡܢ ܩܐܡ ܥܝܕܝܐ، ܩܐܡ ܥܝܕܝܐ ܕܚܙܐ ܠܢ ܠܥܠ. ܐܝܢܐ ܡܢ ܓܒ ܝܕܥܐ ܟܐ، ܣܒܒ ܩܐܡ ܥܝܕܝܐ ܝܗܘܐ ܟܐ ܟܬܒܢ، ܟܐ ܐܙܠܢ، ܟܐ ܐܬܢ، ܟܐ ܟܐ ܡܦܠܚܚ ܗܘܐ. ܡܢ ܓܒ ܕܐܗܐ ܝܕܥܐ ܟܐ، ܡܦܠܚܚ ܝܕܥܐ ܒܕ، ܒܕ. ܘܚܕܟܡܐ ܟܬܒܝ ܠܗ ܒܬܘ ܕܐܝܐ. ܝܢ ܐܚܟܝ ܐܬܘܬܐ ܒ ܫܝܚ ܠܗ ܒܣܘܥܪܢܐ. ܝܥܢܝ ܗܕܟܐ. ܬܠܝܬܝܐ ܫܠܡܐ ܐܝܬܠܢ ܐܗܐ ܛܘܦܣܐ، ܣܘܥܪܢܐ ܟܬܒ، ܒܬ ܟܬܒܢ، ܐܢܐ ܒܬ ܟܬܒܢ، ܝܢ ܒܟܬܒܢ ܐܚܟܝ ܒܐܝܕ ܫܝܛܐ. ܐܢ ܠܐ ܫܝܚ ܠܗ ܒܬ، ܒܗܘܝܐ ܒܬ، ܠܐ ܫܝܚ ܠܗ، ܒܗܘܝܐ ܩܐ ܓܢܗ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܕܠܬ ܫܩܠܚ ܠܗ ܐܚܟܝ ܒ ܟܬܒܚ، ܒܬ ܫܝܚ ܠܗ ܥܡ ܣܘܥܪܢܐ، ܒܟܬܒܢ، ܝܢ ܒܬ ܟܬܒܢ. ܒܬ ܟܬܒܢ ܐܢܐ ܢܩܒܐ. ܒܬ ܟܬܒܬ ܐܢܬ ܐܘܪܙܐ، ܒܬ ܟܬܒܬ ܐܢܬ ܢܩܒܐ. ܒܬ ܟܬܒ ܗܘ ܐܘܪܙܐ، ܒܬ ܟܬܒܐ ܗܝ ܢܩܒܐ. ܒܬ ܟܬܒܚ ܐܚܢܢ ܐܘܪܙܐ ܘܢܩܒܐ. ܒܬ ܟܬܒܝܬܘܢ ܐܚܬܘܢ ܐܘܪܙܐ ܘܢܩܒܐ. ܒܬ ܟܬܒܝ ܐܢܝ ܐܘܪܙܐ ܘܢܩܒܐ. ܐܬܚ ܬܠܝܬܝܐ ܟܪܝܗܐ ܘܫܩܠܚ ܐܗܐ ܛܘܦܣܐ ܣܘܥܪܢܐ ܗܘܐ. ܒܬ ܗܘܢ، ܝܢ ܒܗܘܢ. ܒܬ ܗܘܝܢ، ܒܬ ܗܘܬ، ܒܬ ܗܘܝܬ، ܒܬ ܗܘܐ، ܒܬ ܗܘܝܐ، ܒܬ ܗܘܚ، ܒܬ ܗܘܝܬܘܢ، ܒܬ ܗܘܝ. ܐܪܒܥܝܐ ܫܩܠܚ ܛܘܦܣܐ ܗܡܙܡ. ܒܬ ܗܡܙܡܢ، ܒܗܡܙܡܢ. ܟܕ ܩܐܡ ܕܝܗ ܝܗܘܐ ܟܐ ܗܡܙܡܢ، ܦܝܫܐ ܒܬ ܗܡܙܡܢ، ܒܗܡܙܡܢ. ܒܬ ܗܡܙܡܢ ܐܢܐ ܢܩܒܐ. ܒܬ ܗܡܙܡܬ ܐܢܬ ܐܘܪܙܐ، ܒܬ ܗܡܙܡܬ ܐܢܬ ܢܩܒܐ. ܒܬ ܗܡܙܡ ܗܘ ܐܘܪܙܐ، ܒܬ ܗܡܙܡܐ ܗܝ ܢܩܒܐ. ܒܬ ܗܡܙܡܚ ܐܚܢܢ ܐܘܪܙܐ ܘܢܩܒܐ. ܒܬ ܗܡܙܡܝܬܘܢ ܐܚܬܘܢ ܐܘܪܙܐ ܘܢܩܒܐ. ܒܬ ܗܡܙܡܝ ܐܢܝ ܐܘܪܙܐ ܘܢܩܒܐ. ܐܝܬ ܚܕ ܦܨܠܐ ܐܚܪܢܐ ܕܥܬܝܕ ܕܟܐ ܦܐܫ ܡܘܦܠܚܐ ܩܐ ܦܬܓܡܐ ܬܢܘܝܐ، ܝܢ ܫܪܛܝܐ، جملة شرطية، conditional sentence، ܐܝܟ ܕܒܬ ܚܙܚ ܓܘ ܨܚܚܐ ܕ10. ܓܘ ܨܚܚܐ ܕ10 ܒܬ ܗܡܙܡܚ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܦܬܓܡܐ ܬܢܘܝܐ ܝܢ ܫܪܛܝܐ، الجملة الشرطية. ܘܟܐ ܗܘܐ ܐܗܐ ܒܝܕ ܡܙܝܕܬܐ ܕܝܕܥܐ ܘܐ ܥܠ ܦܨܠܐ ܕܥܠܠ ܩܐ ܟܠ ܦܪܨܘܦܐ، ܫܒܘܩ ܡܢ ܦܪܨܘܦܐ ܬܠܝܬܝܐ ܣܓܝܐܢܝܐ ܕܟܐ ܗܘܐ ܗܘܘ ܡܢ ܓܒܐ ܕܘܐ، ܘܐ، ܘܘ. Okay؟ ܦܐ ܗܪ ܐܘܐ ܝܠܗ، ܐܚܟܝ ܒܬ ܡܙܝܕܚ ܥܠܗ ܐܝܐ ܐܗܐ ܘܐ. ܐܝܟ ܟܬܒ، ܒܬ ܗܘܝܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܒܬ ܟܬܒܢ، ܒܗܘܝܐ ܒܬ ܟܬܒܢ ܗܘܐ، ܒܬ ܟܬܒܢ ܗܘܐ، ܒܬ ܟܬܒܬ ܗܘܐ، ܒܬ ܟܬܒܬ ܗܘܐ، ܘܫܪܟܐ ܟܠܗ ܐܚܟܝ ܗܕܟܐ. ܐܘܦ ܠܐ ܚܪ ܒܬ ܗܘܢ ܗܘܐ، ܒܬ ܗܘܝܢ ܗܘܐ، ܒܬ ܗܘܚ، ܒܬ ܗܘܝܬܘܢ ܗܘܐ، ܒܬ ܗܘܝ ܗܘܘ، ܒܬ ܟܬܒܝ ܗܘܘ. ܐܝܢܐ ܠܐ ܪܒܐ ܪܬܡܚ ܠܗ ܐܝܐ ܘܘ، ܚܪ ܗܐ ܐܡܪܚ ܒܬ ܟܬܒܝ ܗܘܐ. ܐܝܢܐ ܗܝ ܓܪܓ ܟܬܒܚ ܠܗ ܒܬ ܟܬܒܝ ܗܘܘ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܢܝܫܢܩܐ ܕܣܓܝܐܢܝܘܬܐ. ܐܪܒܥܝܐ ܗܡܙܡ، ܒܬ ܗܡܙܡܢ ܗܘܐ. ܒܬ ܗܡܙܡܢ ܗܘܐ. ܘܫܪܟܐ. ܦܣܘܩܐ ܕܘܘ، ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܒܨܘܪ̈ܐ ܘܣܘܥܪ̈ܢܐ ܫܢܝܙ̈ܐ. ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܒܨܘܪ̈ܐ ܘܣܘܥܪ̈ܢܐ ܫܢܝܙ̈ܐ. الأفعال الناقصة والأفعال الشاذة. Incomplete and irregular verbs. Incomplete and irregular. ܥܓܝܒܘܬܐ. Irregular verb. ܣܘܥܪܢܐ ܒܨܘܪܐ، incomplete verbs، الأفعال الناقصة ܐܕܝܐ. ܣܘܥܪܢܐ ܒܨܘܪܐ ܝܠܗ ܗܘ ܣܘܥܪܢܐ ܕܠܝܬ ܠܗ ܠܐ ܦܪ̈ܥܐ ܘܠܐ ܙܢܗ̈ܐ ܘܠܐ ܐܕܫ̈ܐ ܘܠܐ ܙܐ ܐܝܬ ܠܗ ܣܘܪܥܦܐ ܓܡܝܪܐ. ܐܝܬ ܠܗ ܣܘܪܥܦܐ ܓܡܝܪܐ، كامل. ܒܠܫܢܢ ܐܝܬ ܬܠܬܐ ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܒܨܘܪ̈ܐ ܐܚܟܝ ܘܐܢܝ ܝܢܐ: ܣܘܥܪܢܐ ܕܐܝܬܘܬܐ، ܝܠܗ. ܣܘܥܪܢܐ ܕܩܢܝܬܐ، ܐܝܬ. ܣܘܥܪܢܐ ܕܘܓܝܒܘܬܐ ܝܢ ܘܠܝܬܐ، ܘܠܐ. ܒܬ ܚܙܚ ܒܘܬ ܕܐܢܝ ܓܘ ܨܚܚܐ 12، ܠܘܚܐ ܕ11، ܒܘܬ ܟܠ ܕܐܢܝ. ܒܘܬ ܣܘܥܪܢܐ، ܕܐܢܝ ܣܘܥܪ̈ܢܐ. ܫܩܠܚ ܣܘܥܪܢܐ ܕܐܝܬܘܬܐ ܚܕ ܚܕ. ܣܘܥܪܢܐ ܕܐܝܬܘܬܐ ܝܠܗ، ܐܗܐ ܣܘܥܪܢܐ ܐܝܬ ܠܗ ܐܚܟܝ ܬܪܝ ܣܘܪܥܦ̈ܐ، ܚܕ ܒܩܐܡ ܘܚܕ ܒܕܥܒܪ. ܚܙܝ ܠܗ ܠܦܣܘܩܐ ܗܐ، ܐܙܚ ܠܦܣܘܩܐ ܗܐ ܠܥܠ. ܐܙܚ ܠܦܣܘܩܐ ܗܐ ܩܕ ܚܙܚ ܒܘܬ ܕܝܗ ܝܠܗ ܒܥܝܢ ܗܘܐ ܟܬܒܢ ܗܘܐ ܠܗ ܡܢܕܪܫ، ܡܣܒܒ ܦܪܓܘܕܐ ܩܘܪܒܐ ܝܠܗ ܓܘ ܕܐܗܐ ܨܚܚܐ ܝܢ ܩܦܠܐܘܢ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܒܬܚܪܬܘܢ ܓܘ ܫܪܝܬܐ ܕܣܘܪܥܦܐ ܟܬܝܒܐ ܠܝ ܒܘܬ ܕܝܗ، ܐܙܚ ܥܠܗ ܩܕ ܚܙܚ ܠܗ ܡܘܕܠܗ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܠܐܟܐ، ܙܒܢܐ ܕܩܐܡ ܩܕܡ ܡܢܗ ܓܘ ܫܪܝܬܐ ܝܠܗ ܨܚܚܐ، ܩܐܡ ܝܕܥܝܐ، ܐܗܐ ܠܐܟܐ، ܠܐܟܐ ܗܐ، ܠܐܟܐ. ܐܡܝܪܢ ܐܝܬ ܚܡܙܘܡܐ ܒܘܬ ܙܒܢܐ ܕܣܘܥܪܢܐ ܓܘ ܫܪܝܬܐ ܝܢܐ، ܐܡܝܪܢ، ܐܝܢܐ ܡܢ ܩܕܡ ܕܫܪܚ ܒܐܗܐ ܙܒܘܬܐ، ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܝܠܦܚ ܒܘܬ ܣܘܥܪܢܐ، ܒܘܬ ܣܘܪܥܦܐ ܕܣܘܥܪܢܐ ܕܐܝܬܘܬܐ ܝܠܗ. ܘܐܗܐ، ܘܗܘ ܝܕܥܬ ܕܗܘ ܡܪܝ ܩܪܘܝܐ ܕܐܗܐ ܣܘܥܪܢܐ ܒܨܘܪܐ ܝܠܗ، ܒܨܘܪܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܢ ܥܕܢܐ، ܘܐܘܦ ܙܐ ܫܢܝܙܐ، ܗܡ ܫܢܝܙܐ ܝܠܗ ܗܡ ܒܨܘܪܐ ܝܠܗ. ܘܐܝܬ ܠܗ ܐܚܟܝ ܚܕ ܦܨܠܐ ܕܩܐܡ ܘܚܕ ܦܨܠܐ ܕܕܥܒܪ. ܘܐܢܝ ܝܢܐ: ܐܢܐ ܝܘܢ ܒܩܐܡ، ܝܘܢ ܗܘܐ ܕܥܒܪ. ܐܢܬ، ܐܢܐ ܢܩܒܐ ܝܘܢ، ܝܘܢ ܗܘܐ ܕܥܒܪ. ܐܢܬ ܐܘܪܙܐ ܝܘܬ، ܝܘܬ ܗܘܐ ܒܕܥܒܪ. ܐܢܬ ܢܩܒܐ ܝܘܬ ܐܕܝܐ، ܝܘܬ ܗܘܐ ܒܕܥܒܪ. ܗܘ ܝܠܗ، ܗܘ ܝܗܘܐ، ܗܝ ܝܠܗ، ܗܝ ܝܗܘܐ، ܐܚܢܢ ܝܘܚ، ܐܚܢܢ ܝܘܚ ܗܘܐ، ܐܚܬܘܢ ܝܬܘܢ، ܐܚܬܘܢ ܝܬܘܢ ܗܘܐ، ܐܢܝ ܝܠܗܝ، ܐܢܝ ܝܗܘܘ، ܝܗܘܘ. ܐܝܢܐ ܝܢ ܝܠܗܝ ܩܐ ܩܐܡ، ܐܝܢܐ ܓܘ ܕܥܒܪ ܐܝܬ ܠܗ ܚܕ ܦܨܠܐ ܐܚܟܝ ܝܗܘܘ. ܐܘܟܝ. ܕܥܪܚ ܐܕܝܐ ܠܕܘܟܢ ܠܣܘܥܪ̈ܢܐ ܒܨܘܪ̈ܐ ܘܫܢܝܙ̈ܐ، ܐܝ ܐܬܐ ܠܢ ܡܢܝܗܝ ܩܕ ܚܙܚ ܗܘܐ ܐܗܐ ܣܘܥܪܢܐ ܕܐܝܬܘܬܐ، ܣܘܪܥܦܐ ܕܝܗ، ܕܐܡܝܪܢ ܐܝܬ ܠܗ ܐܚܟܝ ܬܪܝ ܙܒܢ̈ܐ، ܙܒܢܐ ܕܩܐܡ ܘܙܒܢܐ ܕܕܥܒܪ، ܚܕ ܙܒܢܐ ܕܩܐܡ ܘܚܕ ܙܒܢܐ ܕܕܥܒܪ. ܕܥܪܚ ܠܣܘܥܪ̈ܢܐ، ܪܚܝܩܐ، ܙܒܢܐ ܕܕܥܒܪ ܟܠܗ، ܚܪܬܐ ܒܬ ܐܬܚ ܠܙܒܢܐ ܕܕܥܬܝܕ ܐܡܝܪܢ، ܘܒܬ ܐܬܚ ܠܣܘܥܪ̈ܢܐ ܒܨܘܪ̈ܐ ܘܣܘܥܪ̈ܢܐ ܫܢܝܙ̈ܐ. ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܒܨܘܪ̈ܐ ܐܡܝܪܢ، ܩܕܡܬܐ ܚܙܐ ܠܢ ܣܘܥܪܢܐ ܕܐܝܬܘܬܐ ܝܠܗ، ܚܕ ܡܢ ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܒܨܘܪ̈ܐ ܝܠܗ، ܘܚܙܐ ܠܢ ܓܘ ܦܣܘܩܐ ܗܐ ܐܕܝܐ ܒܘܬ ܣܘܪܥܦܐ ܕܝܗ. ܒܝܬ ܣܘܥܪܢܐ ܐܚܪܢܐ ܕܝܠܗ ܒܨܘܪܐ، ܘܒܨܘܪܐ ܘܫܢܝܙܐ ܝܠܗ ܣܘܥܪܢܐ ܕܩܢܝܬܐ، ܐܝܬ. ܚܙܝܐ ܝܬܘܢ؟ ܐܝܬ. ܥܩܪܐ ܕܝܗ ܝܠܗ ܐܝܬ. ܐܘܦ ܐܗܐ ܐܝܬܠܗ ܐܚܟܝ ܬܪܝ ܣܘܪ̈ܥܦܐ، ܚܕ ܒܩܐܡ ܘܚܕ ܒܕܥܒܪ. ܘܐܢܝ ܝܢܐ: ܐܢܐ ܐܝܬܠܝ، ܐܢܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ ܒܕܥܒܪ. ܐܢܬ ܐܝܬܠܘܟ، ܐܢܬ ܐܘܪܙܐ ܐܝܬܠܘܟ، ܐܢܬ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܘܟ ܐܘܪܙܐ. ܐܢܬ ܢܩܒܐ ܐܝܬܠܟ، ܐܢܬ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܟ ܓܘ ܕܥܬܝܕ. ܗܘ ܐܘܪܙܐ ܐܝܬܠܗ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ. ܗܝ ܐܝܬܠܗ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ. ܐܚܢܢ ܐܝܬܠܢ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ. ܐܚܬܘܢ ܐܝܬܠܘܟܘܢ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܘܟܘܢ. ܐܝܬܠܘܟܘܢ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܘܟܘܢ. ܐܢܝ ܐܝܬܠܗܘܢ ܝܢ ܐܝܬܠܝܗܝ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܝܢ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝܗܝ. ܐܗܐ ܣܘܥܪܢܐ ܕܩܢܝܘܬܐ، ܝܥܢܝ verb to have، ܩܢܝܬܐ. ܘܕܩܕܡܝܐ ܝܠܗ verb to be، ܕܐܝܬܘܬܐ ܝܠܗ verb to be. ܘܚܪܬܐ ܐܕܝܐ ܣܘܥܪܢܐ ܕܬܠܬܐ ܡܢ ܕܐܢܐ ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܒܨܘܪ̈ܐ ܫܢܝܙ̈ܐ ܝܠܗ ܣܘܥܪܢܐ ܘܠܐ، ܕܘܓܒܘܬܐ، ܘܠܐ. ܐܗܐ ܐܝܬ ܠܗ ܬܠܬܐ ܣܘܪ̈ܥܦܐ، ܚܕ ܒܩܐܡ ܘܚܕ ܒܕܥܒܪ ܘܚܕ ܒܕܥܬܝܕ. ܘܐܢܝ ܝܢܐ: ܐܢܐ ܘܠܐ ܠܝ، ܩܐܡ، ܘܠܐ ܠܝ، ܒܕܥܒܪ ܘܠܐ ܗܘܐ ܠܝ، ܒܕܥܬܝܕ ܒܕ ܘܠܐ ܠܝ. ܒܕ ܘܠܐ ܠܝ. ܐܢܬ ܘܠܐ ܠܘܟ، ܐܕܝܐ واجب ܝܠܗ ܥܠܘܟ. ܘܠܐ ܗܘܐ ܠܘܟ، واجب ܝܗܘܐ ܥܠܘܟ. ܒܕ ܘܠܐ ܠܘܟ، ܒܬ ܗܘܝܐ واجب ܥܠܘܟ. ܝܥܢܝ ܒܚܦܨܠܗ ܚܝܬܝܢ ܗܠܒܬ واجب، واجب ܠܐ ܝܠܗ ܕܠܫܢܐ ܕܝܢ ܩܨܝ. ܐܝܢܐ ܘܠܐ ܝܠܗ ܒܠܫܢܐ ܕܝܢ. ܗܘ ܘܠܐ ܠܗ، ܘܠܐ ܗܘܐ ܠܗ، ܒܕ ܘܠܐ ܠܗ. ܗܝ ܘܠܐ ܠܗ، ܘܠܐ ܗܘܐ ܠܗ، ܒܕ ܘܠܐ ܠܗ. ܐܚܢܢ ܘܠܐ ܠܢ، ܘܠܐ ܗܘܐ ܠܢ، ܒܕ ܘܠܐ ܠܢ. ܐܚܬܘܢ ܘܠܐ ܠܘܟܘܢ، ܐܚܬܘܢ ܘܠܐ ܗܘܐ ܠܘܟܘܢ، ܐܚܬܘܢ ܒܕ ܘܠܐ ܠܘܟܘܢ. ܐܢܝ ܘܠܐ ܠܗܘܢ ܝܢ ܘܠܐ ܠܗܝ، ܐܢܝ ܘܠܐ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܝܢ ܘܠܐ ܗܘܐ ܠܗܝ، ܐܢܝ ܒܕ ܘܠܐ ܠܗܘܢ ܝܢ ܒܕ ܘܠܐ ܠܗܝ. ܐܝܟ ܕܝܕܥܚ ܐܝܬܠܢ ܬܪܝ ܢܘܣܚ̈ܐ ܡܢ ܩܐ ܕܐܗܐ ܕܥܬܝܕ، ܩܐ ܕܐܗܐ ܦܪܨܘܦܐ ܬܠܝܬܝܐ ܣܓܝܐܢܝܐ. ܐܘܟܝ. ܐܢܝ ܝܢܐ، ܐܢܝ ܬܠܬܐ ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܒܨܘܪ̈ܐ ܫܢܝܙ̈ܐ ܓܘ ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܐܚܟܝ ܐܢܝ ܝܢܐ. ܐܝܢܐ ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܫܢܝܙ̈ܐ، ܐܢܝ ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܡܚܠܝܬܐ ܒܨܘܪ̈ܐ، ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܒܨܘܪ̈ܐ ܝܗܘܘ، ܐܕܝܐ ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܫܢܝܙ̈ܐ. Irregular verbs، أفعال الشاذة. ܟܠ ܣܘܥܪܢܐ ܕܠܐ ܫܠܡ ܓܘ ܚܕ ܝܢ ܙܘܕܐ ܡܢ ܦܪ̈ܥܘܗ ܠܩܢܘܢܐ ܕܟܘܢܫܐ ܕܝܗ، ܒܚܕ ܝܢ ܒܚܕܟܡܐ ܡܢ ܦܪ̈ܥܘܗ، ܟܐ ܦܐܫ ܚܫܝܒܐ ܫܢܝܙܐ. ܓܘ ܠܫܢܢ ܐܬܘܪܝܐ ܕܪܝܐ، ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܫܢܝܙ̈ܐ ܪܒܐ ܒܨܘܪ̈ܐ ܝܢܐ، ܪܒܐ ܚܕܟܐ ܝܢܐ. ܠܐ ܐܝܟ ܓܘ ܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ ܘܠܫܢܐ ܐܘܪܘܦܝܐ ܪܒܐ ܐܝܬܢ ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܫܢܝܙ̈ܐ، irregular verb، أفعال الشاذة، irregular verbs. ܘܓܘ ܠܫܢܢ ܐܢܝ ܝܢܐ ܐܚܟܝ ܚܕ، ܬܪܝ، ܬܠܬܐ، ܐܪܒܥܐ، ܚܡܫܐ. ܐܙܠ، ܪܚܫ، ܝܗܒ، ܝܗܒܠ، ܘܐܬܐ. ܘܐܢܝ ܒܬ ܚܙܚ ܠܗ ܣܘܪ̈ܥܦܐ ܓܘ، ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܠܗܘܢ ܓܘ ܨܚܚܐ 12، ܠܘܚܐ ܕ10. ܐܘܟܝ؟ ܐܙܠ، ܐܢܐ ܒܐܙܠܢ، ܐܢܐ ܐܙܠܢ، ܐܙܠ، ܘܒܚܙܝܬܘܢ ܠܗ ܬܡܐ، ܐܝܢܐ ܫܢܝܙ̈ܐ ܐܢܝ. ܠܐ ܒܥܝܢ ܡܪܝܚܢ ܙܘܕܐ ܥܠܘܟ. ܠܐܟܐ ܦܪܩܐ ܝܘܚ ܡܢ ܕܐܢܝ ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܟܠܗ، ܡܢ ܕܐܗܐ ܨܚܚܐ ܕܣܘܥܪܢܐ، ܕܝܗܘܐ ܚܕ ܨܚܚܐ ܝܪܝܟܐ، ܝܥܢܝ ܨܚܚܐ ܕفعل، verb. ܘܒܓܘ ܚܠܩܬܐ ܕܐܬܝܐ، ܐܢ ܡܪܝܐ ܒܣܡܐ ܠܗ، ܒܬ ܫܩܠܚ ܒܘܬ، ܓܘ ܨܚܚܐ ܫܒܝܥܝܐ، ܥܠ ܡܠܬܐ، ظرف، adverb. ܐܕܝܐ ܒܫܒܩܢܘܟܘܢ ܒܫܝܢܐ، ܗܠ ܕܚܙܢܘܟܘܢ ܓܘ ܚܠܩܬܐ ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ.